Beli payung ulang karena kemarin sempat salah beli. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Abis kita bapose-pose ini, kita mo kaluar dulu, mo pi cek sikon deng cuaca di luar, napa so malam. Kita tengo-tengo jo dulu ini pohong lemong deng pohong jambu. Sana tu pohong lemong pe banya skali buah kendoon dorang. Kong abis itu kita ambe paket, bawa maso ka dalam. Napa dia. Ini kali ceritanya kita ada mo buka paket, ada tiga paket depe total, jadi so datang dari kemarin sebenarnya, mar baru mo buka kendoon. Tau jo, so tamalas akang. Napa tu paket pertama, warna putih dia pe pembungkus, langsung jo tu gunting so siap skali, kita unboxing ini. Co ngoni tebak apa depe isi? Nah, ini kita ada beli spray-spray for, apa kote ini depe nama? Semut-semut alias bifi-bifi. Ore ke dorang kwa so merajalela di rumah ini so berapa hari ini. Dari pertama pindah, 1-2 minggu kemudian, so pe banya skali dorang. Kong lanjut, napa so di paket kadua, ini kotak warna hitam. Sebenarnya kwa ini cuma paket sadiki iko rame dang. Kemarin pas mo ba check out, kong dapa lia ini, kira-kira perlu, jadi kita langsung check out jo. Dia pe isi adalah, mari jo torang lia sama-sama. Ini kwa modelan tampa lap-lap cuci piring, co ngoni lia kwa. Tadinya kita pikir ini babesi-besi bagitu, ternyata katu plastik, mar biar jo. Sebenarnya mo bilang worth it deng harga, nyanda talalu mahal sih. Ya sudah lah ya, kong lanjut. Ini kita mo langsung ka paket utama. Napa kita ada beli payung ulang. Ini kwa payung serbaguna, mar yang jelas bukang payung konvensional, alias nemboleh pake kamana-mana dang. Ini cuma for payung yang standing. Jadi payung for badiam di tampa, misalnya kalau mo basuu ta akang, baujang di tampa makang ke, mar do so talalu jao kang. Ini katu payung for boleh mo bajual-jual akang di pinggir-pinggir jalang bagitu dang, ngoni ja lia-lia. Nah, pake payung-payung bagini. Kurang lebih seperti inilah dia pe bentuk deng dia pe besar. Kalau kemarin ngoni so pernah lia kita ada unboxing payung bagini le, mar yang warna biru basar skali. Ore ke itu kita salah beli kendoon. Itu payung talalu basar deng dia pe tiang le talalu basar, nyanda muat di tripod. Memang kwa kang. Kalau ini katu memang kita so cek bae-bae dia pe tiang deng dia pe lebar, jadi pas mantap. Kita so ada depe meja kwa to, kita so beli lebe dulu, jadi ini payung kurang pelengkap. Nah, bagimana? Boleh jo to, depe lebar le pas mantap, nyanda talalu lebar skali deng nyanda talalu kecil. Ini kita mo se coba jo dulu, ini depe tripod yang bawaan. Cuma kwa kan kita ada le tripod satu yang memang for standing, jadi kita so ukur sudah so pas no, mantap skali. Nah, kong abis itu ini kita mo coba jo dulu ini tampa lap-lap piring, kita mo se taru di dekat tampa cuci piring, napa dia. Bae juga tu depe lebar ta pas-pas dang. Ini tampa sabong ta maso di situ deng tampa cuci piring. Nah, lumayan to, nyanda perlu taru-taru di tampa plastik ini. Sekarang so estetik katu to. Oke, lanjut kong, ini depe tampilan kita pe payung yang kita ada unboxing tadi. So lengkap skali deng depe meja deng depe standing. Kita mo menyalurkan dulu kita pe bakat jual menjual kue. Terima kasih banya, Sobat Uni. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!